Şêrkerdoxê ma yê delal, feteleyîsê ma Kayserî de devam keno. Lê ma de nîyajnîya ma esta, dae de qesey bikerime. Ma ve xêr, wes a, se kena nîyajnî? Lewnon destê xo sima ra. Estağfurullah, ma lew name to dest a. Estağfurullah, sima pîrî, rayverî, mursuzî yê, dê nînu taqîb kerê, hona vacerê. Ez pîr rayver nîna. Hanî, ti pîr rayver nîya, bu Kılıncı Kobar, o da gursuzdur. He. He. Ê rayverê sima yê, namê to çik o dayê? Namê mi Gülizar. Gülizar dayê. He. Çi esto, çi çin o? İşte, dünyada her bir şey esto ama hakkında gelmiyorlar. Besenêkeno heqa dêne de bêro. He, dünya de her çî esto. He. Milet besenêkeno heqa dêne de bêro, hena ma? He, he. Tay, tay, nika tay wenê, tay piro se kenê. He, tay şêr kenê, tay wenê. Dayê, ez to ra qese pers kerine. Wextê to de dewr çutir vî, nika çutir o? De zamana ma de ma kit leteka xo, xo ser îştenî. Ma koçka xo kî ben fekê xo jû bidenî feqirî. Ma de ki bîbînî, koçkê ma, koçka xo tey paylamiş kerdênî. Ha, nika nêvanê. Î vana bir, iki yesin, dördü de ölsün. Vanê kam se beno bibo? Se beno bibo. Wextê sima de nîya nî. Nê. Nika sodir dayê, tîj ke est, sima duayê kerdêne? Ma nîya sêmû gere hona. Ez îqrar terefinde rind o. Yanî çutir duayê kerdêne? Nika vecîne verê çêver kî tîjî eşte. Ya Muhammed. Ya Tîrêza Mihemed Mustefayî. Cenab-ı Allah, Muhammed başımızın tacı, namê Türkü ser nêbite. He, zonê ma qesey bike. He, zonê ma. Çutir minete kerdêne? Domonunê xo rê çutir minete kerdêne? Birayê mi, loqme borê jû bidir, Heq rê duya bikerê. Vatê feqir kî keno, Xizir keno, qursê medirê, keşî feqir rind o. Ama loqmê ma, ma vênî, ama o biri bakar. Î oy bî se kena. Nika vatêne, Mihemed, ti vatêne, ordimcîyê domonunê ma ve, Xizir. Evel de de, qapî komşular be, hente zonu. Nika nişkîno, hente raver êlê qomê ma rê, pêro comerdî. Soda zav-zêçê ma, dismala destê înu bu, î kî bêrî yî babatê xo. Nika ez to ra xatir wazon dayê. Xatir wazon to ra, destê xo bide lew payîne. Hadi xatir ve to. Hadi. Kurban olurum. Xatir ve to. Nê, ti vinde, ti vinde ez raujine. Hadi xatir ve to. Bismillah. Bismillah.